Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны котьку сямен ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Шаерамы быдэс кунын сямен ик этнография диктант гожтӥзы. Оглом Россиын 6000 пала площадкаос ужазы. Удмуртилэн экономикаеныз инвесторъёслы тунсыко луэменыз тодматӥзы кунсьӧр ужъёсъя Росси министерствоын. Етӥн будэтӥсьёслы секыт. Кылдэм югдур но соослы чаклам юрттэт сярысь Борис Петров вералоз. Лудорвай музей паськытаз. Табере музей-заповедниклэн Ижкарын выль центрез усьтӥськиз. Удмуртия пӧртэм ӧръёсын адӟем карымон улослы пӧрме. Чапак та нуналъёсы дорамы калык куспо но Россиын лыкок кӧня ке ужрадъёс ортчо. Одӥгез соос пӧлысь — дзюдоя Европалэн чемпионатэз. Ӵошатсконъёс 3-тӥ шуркынмонозь мынозы. Нош мукетыз — «Золотая маска» Росси фестиваль. Та вакытлы дорамы ваем одӥгаз спектакле но билетъёс ӧвӧл ни. Эшшо одӥгез, таиз шаерамы вордӥськем акция луэ — этнография диктант. Табере со калык куспоен лыко луиз ини. Диктантэз чапак туннэ гожтӥзы. Быдэс Россиын 6000 площадкаос ужазы. Удмуртиын сое Тол Бабайлэн усадьбаяз, аэропортын, чугун сюрес вокзалын гожтӥзы. Шаерын улӥсьёс тодон-валанъёссэс 250 интыосын эскеризы. Валтӥсез Ижкарысь Калыкъёслэн эшъяськон юртсы луиз. Августина Михайлова этнография диктант гожтонэ нырысьсэ пыриське. Уг ваты, Россиын улӥсь мукет калыкъёсын герӟаськем юанъёс секытэнгес сётскизы, но соин ӵош выльзэ тодыны мылкыдзэ бугыртӥзы. Таӵе ужрадъёс муромыто тодонъёсыз мукет калыкъёс сярысь. Мон али Удмуртиын ке но улӥсько, мон табере удмуртъёс сярысь гинэ уг тодӥськы, мукет калыкъёс сярысь но тодӥсько. Озьы ик мукет калыкъёс но ми сярысь но, огъя, кинъёс, соседъёс сярысь тодыны быгато. Бадӟым этнография диктант акцилы кутскон 4 ар талэсь азьло шаерын сётэмын вал. Нош 2017-тӥ арын со калык куспо инлыкен радъяськиз ни. Диктантэ 30 юан пыртэмын, со пӧлысь 20-ез огъя, 10-эз котькуд улослы дасямын. Тунсыко потӥзы мыным Удмурт Элькунэн ваньмыз тани юанъёс, кудъёсыз вал. Мон малпасько, ваньмызлы шонер валэктон сётӥ, соос соин ик мыным кельшизы, кызьы пуктэмын вал, кызьы юан сётэмын вал. Юан сётон сяна ещё бадӟым информация сётэмын вал, туж тунсыко информация. Кызьы пусъё акциез радъясьёс, диктантын валтӥсез дунъет басьтон гинэ ӧвӧл. Ужрад калыкъёсын, соослэн сям-йылолъёсынызы, историен тунсыкъяськонэз будэтон вылысь ортчытӥське. Нош тодон-валанъёс мукет выжыысь калыкъёсты гажаны дышето, эшъяськон кусыпъёсты юнмато. Диктант бере адямиос потозы ке и выль информация кутскозы, ну, тунсыкъяськыны выль информациен, сое утчаны, люканы выль информация калыкъёс сярысь, кылъёс сярысь, сямъёс сярысь пӧртэм калыкъёслэн, со туж умой луоз. Я думаю, что мы с вами все получим очень хорошие результаты и скажем гордо: «Я первый ученик среди ребят, пятёрки в мой дневник, как ласточки, летят». Всем удачи! Бадӟым этнография диктант гожтонэ мыло-кыдо пыриськизы Ижкар аэропортын но. Пилотъёсын но ужасьёсын ӵош тодон-валанъёссэ эскерыны элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов но вуылӥз. Туж шумпотӥсько, сомында калык пыриськемез потэ котькуд ар милям диктантамы, туж трос жингыртылӥзы, юаськылӥзы, гожъязы, лыктӥзы. Малпасько, милям пӧрмиз калыклы лэсьтыны таӵе акция. Кин кыӵе дунъетлы гожтӥз диктантэз, тодмо луоз 10-тӥ шуркынмонэ. Соку акцилы йылпумъянъёс лэсьтозы. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош шаермылэн экономикаеныз, калык куспо герӟетъёсыныз но инвесторъёслы тунсыко луэменыз тодматӥзы толон Москваын. Презентация кунсьӧр ужъёсъя министерствоын ортчиз. Удмуртиен тодматсконэ 100 кунъёсысь посолъёс но дипломатъёс вуизы. Кунсьӧр ужъёсъя министр Сергей Лавров элькунмылэсь аспӧртэмлыко луэмзэ пусйиз. Удмуртия — уникальный самобытный регион, место соприкосновения, взаимообогащения различных культур. Сегодня Удмуртия, обладающая значительным промышленным потенциалом, занимает лидирующие позиции по темпам роста производства, который продолжает динамично развиваться. Туннэ элькунысь продукция 90 кунъёсын вузаське, но оскон вань, рынок паськытгес луоз. Таможнялэн лыдпусъёсызъя, туэ 8 толэзь куспын гинэ шаерысь экспорт продукция 47 процентлы будэмын. Несырьевой экспорт — один из фокусов развития республики. В 2018 году мы достигли цифры 380 миллионов долларов и стали пятым регионом России по приросту несырьевого экспорта. 410 экспортёров Удмуртии поставляют товары в 87 стран мира. Элькунлэн тӧроез пусйиз, вуоно арын шаермы эшшо 10 рынокъёсы потыны чакла. Но та пумиськон бере лыдпус йылыны но быгатоз. Удмуртилэн экономикаеныз но инвесторъёслы адӟымон луэменыз сяна тодматӥзы лулчеберетэныз но. Кунсьӧр ужъёсъя министерствое вуылӥзы Брангуртысь песянайёс. Мы вас очень любим ещё с тех пор, когда вас незаслуженно засудили на Евровидении. Вы достойны были первого места. И огромное вам спасибо за то, что вы сохраняете это традиционное искусство и делаете его современным. Брангуртысь песянайёс котьку сямен ик ваньзэс паймытӥзы котькудзэ адямиез шунтыны, яратыны быгатэменызы. Обнимайтесь, бабушки, когда ещё обнимете его? Работа у него сложная, серьёзная, обнимите, подарите наше тепло деревенское. Лена Слесарева, Иворъёс. Игра ёросын сюрес вылын мувӧй кисьтӥськиз. Саптаськем интылэсь быдӟалазэ эскеро на. Со вакытэ ик авария бервылэз утялтон ужъёс нуисько. Элькунысь прокуратуралэн ивортэмезъя, нырысь чакламъёсъя, 2 кубометр пала мувӧй кисьтӥськемын. Ыштонъёс ваемын нюлэс фондлэн муосызлы. Гурт удысысь музъемъёс саптаськыны шедемын ӧвӧл. Ӝегатскытэк вуосы шедемлэсь ужрадъёс кутэмын. Шарканысь етӥн будэтонъя но переработкая завод Китайысь выль ужан тӥрлыкен узырмиз. Узырмиз, но со дыре ик секыт югдуре шедиз. Туэ зоро куазь предприятилы трос ыштонъёс вайиз. Нош юрттэт етӥн будэтӥсьёслы одӥг пумо гинэ висъяське. Кызьы малпало потыны кылдэм югдурысь, Борис Петров вералоз. Шарканысь етӥн сэстонъя заводын уж пӧзе. Бусыысь ваем етӥнэз вӧлдыса нырысь куасьтыны келяло. Нош та линиялэн пумаз дась мертчан потэ. Людмила Шихова заводын 15 ар пала тырше. Етӥнлэн ӟечлыкез туэ висъяське, шуэ. Длинное волокно, да. Также вуэмын тани курысь чебер. Азьло тросгес чебергес вал етӥн, чем али. Туэ етӥн удалтӥз ке но, зор-котъёс будосэз октыны ӧз сётэ. 850 гектар музъем вылысь ӝынызэ гинэ утялтӥзы. 1200 тонна урожай басьтӥзы, нош малпамын вал кык поллы тросгес. Милям октонмы луиз ини сентябре гинэ, конце, наверно, августа, кӧня ке октӥм ке дак. Со зорен ӧм быгатэ. Со ичкем бере лентаын туж сисьмыны ӧдъяз етӥнмы. Со качествоез быре отын со лентаын. Котэн нюромиз, гниль, короче, басьтӥз со. Ӟеч табыш поттозы шуыса осконзы вал на гужем. Соку льнозавод выль ужан тӥрлык басьтонъя Китаен тупанкыл гожтӥз. Та нуналъёсы агрегат вуиз, дуныз солэн 2 миллионлэсь ятыр. Со вакчи мертчанлэсь котонин поттоз. Котонин хлопокез воштэ но кутӥське ожгар тӥрлык дасян промышленностьын. Озьы ик ӟечлыко мертчан басмаослы, ваталы но целлюлозалы мынэ. Сегодня с коротким волокном сложности, он дешёвый, и дальнейшая переработка требует вложений, требует оборудования. И вот мы соблазнились на эту китайскую линию по котонизации волокна. А когда начали убирать, договор был уже подписан, и мы серьёзно, так сказать, загрузили себя финансово. Сегодня я не знаю, как мы будем выкручиваться к концу года. Али тӥрлыкез интыяло, дасяло, вань валэктонъёсыз китай кылын гожтэмын, соин ик шуг-секытъёс кылдӥзы, но выль арозь сое быдэсак лэзьыны кулэ. Али та аръёсы только федерация гинэ юрттэ, 1 гектарлы 10 000 манет сёто. Туж али соослэн секыт, и трос кредитоваться кариськемын, кредитные ресурсы понэмын музъем вылын будэтыны умой урожай шуыса. Тани оборудование китайское басьтӥзы соос, туж секыт али соос, буквально можно шуыны на грани закрытия пока, если коньдон ӧз ке лу, пока пытсаськом, шуэ директор. Котькуд гектарлы быдэ 10 000 манетэн юрттэтэз етӥн будэтӥсьёс туэ басьтыны быгатозы ини. Шаркан заводэ 9 миллион котыр вуоз. Но вераны кулэ, етӥн будэтӥсьёслы чаклам юрттэт та сяна мукетыз ӧвӧл. Борис Петров, Вероника Ваулина, Александр Широбоков, Иворъёс. 10-тӥ шуркынмонозь Удмуртиын водительёсты эскерон кужмоятэмын. Сюрес инспекторъёс праздникъёс дыръя руль сьӧры ӧмаськыса пуксем водительёсты шараялозы. ГИБДД-ын пусъё: туэ 9 толэзь ӵоже шаерамы сюресъёс вылын юэм водительёсын сэрен 156 ДТП-ос луизы. 30 адями быремын, 200-лэсь трос вӧсь луэмын, уноез соос пӧлысь сӧсыр кылемын. Кун автоинспекциын пусъё: патруль машинаос нимысьтыз тодметъёстэк сюресъёс вылын дежурство нуозы. Ижкарын «Золотая маска» Россиысь фестивальысь спектакльёсты возьматозы. Туннэ дорамы кунлэн пӧртэм каръёсысьтыз театръёс вуизы ни. Но вераны кулэ, та дырлы одӥгаз спектакле но билетъёс кылемын ӧвӧл ни. Нырысетӥзэ вообще Удмуртиын «Золотая маска» фестивале пыриськись но вормись коллективъёс татчы лыктӥзы: Москва но, Омск, Калининград но. Мон шумпотӥсько, что удалтӥз театрлы сӥзем аре та быдӟа проектэз татчы, Ижевске, кыскыны. Мон малпасько, кельшиз ке соослы Ижевскын, асьмеос кытын но ар ортчыса но, кык ар ортчыса но соосты татчы ӧтьыны быгатомы, малы ке шуоно асьмелэн Удмуртиын улӥсь калык яратэ театрез, театръёс асьмелэн самодеятельноосыз но, профессиональноосыз но туннэ туж умой ужало. Лудорвай музей паськытаз. Табере архитектурая но этнография музей-заповедниклэн Ижкарын выль центрез усьтӥськиз. Усьтӥськиз «Атыкай дунне» нимо адӟытонэн. У нас пальчики-то работают. Замечательно. Вот видите? Так легко это делаете. Татын ик черсон ужен тодматско, мукет сэрегын куиськыны дышетско. Давай бёрдышком прибиваем. Раз. Посильнее. Сильнее. Раз, два постучи. Так. Табере архитектурая но этнография Лудорвай музейлэн Ижкарын но юртэз вань. Выль корка пырон ужрадэ трос куноос вуизы, соослы мастер-классъёс радъязы. Туж умой, куке Ижкарын, шоркарамы усьтӥське сыӵе пространство, кудӥз тодматэ нырысетӥ вамышъёсын, шуом, тодматэ Лудорвай музеен. Асьмелы кулэ ӧвӧл кыдёке потаса адӟыны, учкыны, нырысь ик тодматскыны культураенымы, историенымы. Татын со пространство пӧртэм амалъёсын но ужалоз. Тодон-валанэз будэтонъя центрын пӧртэм ӵектосъёссэс, малпанъёссэс улонэ пыӵатозы. Луозы лекциос вакчияк сӥземын озьы ик этнографилы, калыкъёслэн культураосызлы, историосызлы. Ми малпаськом пыр-поч ужаны асьмелэн наукаен вырись адямиосынымы, учёнойёсынымы, Удмуртский научно-исследовательский институтысь но, и озьы ик ӧтчаны быдэс шаерысьтымы тунсыко адямиосты. Нош усьтӥськиз центрзы адӟытонэн. «Атыкай дунне» выставкаез выль шуыны уз луы. 2008-тӥ арын тодосчиосын кылдытэм та адӟытон элькунамы ужаз вал ни. Нош туннэ сое выльысь улӟытыны малпазы. Та выставка туж умой, мур но паськыт возьматэ милям Лудорвай музей-заповедникмылэсь концепцизэ. Туспуктэмъёс но, костюмъёс, дӥськутъёс но адямиослэсь, гурт адямилэсь улон-вылонзэ но. Соин ик мон туж шумпотӥсько, ми быгатӥмы та выставкамес улӟытыны шуыса. Адӟытон ужалоз толэзь пала. Со дыре ик нылпилы чаклам мастер-классъёс, тодон-валан будэтонъя урокъёс радъяськозы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ньылетӥ шуркынмонэ шаерамы кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем нырысетӥез бадӟым ужрад ортчоз. Радъяськоз со Глазкарын. Уго ӵапак Глазов 21-тӥ арын Ленинэн декретэ киньыртэмез пуктэмез бӧрсьы автономной областьлэн шоркарез луиз. Но ӝыны ар ортчыса шоркарлэсь инлыксэ Ижкар басьтӥз. Кунлык басьтонлы сӥзем ужрад яркыт но тунсыко луоз, оскыто сое радъясьёс. Отчы шаерысьтымы валтӥсь коллективъёс пыриськозы. Бадӟым концертлы дасяське фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театр но. Со луоз бадӟым таӵе праздник, кытчы пыриськозы трос пӧртэм коллективъёс. Нош «Айкай» театрмы пыриське отчы аслаз калык кырӟанъёсыныз. Ми артистъёсмы пыр возьматӥськомы та праздникамы удмурт калыкмылэсь чеберлыкзэ. Возьматэммы потэ асьме пыр Удмурт Элькунын уло мукет калыкъёс, ӟучез, бигерез, порез но мукет калыкъёс. Сое весь ваньзэ возьматыны милям вань луонлыкмы кырӟан пыр но, вылтусъёсмы пыр. Нош Глазкарын ортчоно бадӟым ужрадэз вань мылкыд карисьёс милям телеканалмы пыр учкыны быгатозы. Ми 16 часын меӵак эфирын возьматом кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем нырысетӥ бадӟым ужрадэз. Лымыялоз но зороз, таӵе чакланъёссэс верало куазез эскерисьёс вуись шутэтскон нуналъёслы. Шаермы али кык циклонъёс вискын, соин куазь но чебер уз возиськы. Лымыялоз, пельскоз, сюресъёс вылын йӧвалег кылдоз. Туннэ уин куд-ог интыосын 11 градусозь кезьыт луоз. Нош кӧснуналэ нуназе термометръёс 0–5 градус возьматозы. Вуоно арня кутсконысен ини шунытгес кариськоз, тӧласькоз, зороз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.